Caviꞌ nica̱ Abraham chana̱ cuꞌna̱j Sará, ne̱ 127 yoꞌ va̱j noꞌ ga̱a caviꞌ noꞌ a. Dan me se quiránj Abraham ꞌo̱ yoꞌóó ta̱j ꞌo̱ yuꞌuj yuvej cheꞌé rej cachi̱nꞌ soꞌ nica̱ soꞌ nichru̱nꞌ rej cayáán ro̱j soꞌ yoꞌóó Canaán a. Ne̱ nanó rá Abraham se vaa caviꞌ noꞌ a. Dan me se a̱j chinga̱ veló me Abraham, ne̱ a̱j cachij raan taꞌníí soꞌ Isaac, tza̱j ne̱ ataa xca̱j soꞌ chana̱ a. Dan me se ne caꞌve̱j rá Abraham xca̱j Isaac man chana̱ ya̱nj yoꞌóó Canaán a̱ maꞌ. Cheꞌé dan caꞌnéé soꞌ man se‑mo̱zó soꞌ síí nucua̱j doj rá soꞌ caꞌa̱nj soꞌ chumanꞌ Harán chiháán nij tuviꞌ Abraham nano̱ꞌ soꞌ chana̱ xca̱j Isaac a. Ne̱ nucua̱j ndoꞌo caꞌneꞌ Abraham suun rihaan mozó se vaa se̱ caꞌanj Isaac ga̱ soꞌ maꞌ. Tana̱nj caꞌa̱nj soꞌ nano̱ꞌ soꞌ chana̱ xca̱j Isaac caꞌna̱ꞌ ni̱caj soꞌ man noꞌ nda̱a yoꞌóó Canaán rej cataꞌ tuꞌva Yaꞌanj rihaan Abraham gu̱un toꞌóó nij taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ Abraham a. Dan me se nica̱j mozó 10 xcuu camelló caraa soꞌ rasu̱u̱n sa̱ꞌ ndoꞌo xráá camelló, ne̱ caꞌanj soꞌ nda̱a chumanꞌ Harán chiháán nij tuviꞌ Abraham a. Nichrunꞌ cata̱ꞌ güii cuchiꞌ se‑mo̱zó Abraham yuꞌuj nu̱u̱ na tuꞌva chumanꞌ rej caꞌnaꞌ nij chana̱ ya̱a̱n ya̱nj chumanꞌ yoꞌ xca̱j nij noꞌ na a. Ga̱a ne̱ cachíín niꞌya̱j se‑mo̱zó Abraham rihaan Yaꞌanj ra̱cuíj Yaꞌanj man soꞌ nari̱ꞌ soꞌ man ꞌo̱ chana̱ ya̱a̱n ya̱ caꞌve̱e xca̱j Isaac a. Ataa navi̱j cachi̱nj niꞌya̱j se‑mo̱zó Abraham rihaan Yaꞌanj, ne̱ queneꞌen soꞌ se vaa ꞌnaꞌ ꞌo̱ chana̱ sa̱ꞌ quiri̱i̱ noꞌ na, ne̱ ga̱a quisíj caraa noꞌ na, ga̱a ne̱ guun cheꞌe̱ noꞌ caꞌanj noꞌ a. Ga̱a ne̱ yo̱o caꞌanj se‑mo̱zó Abraham rej va̱j noꞌ, ne̱ cachíín soꞌ na man noꞌ coꞌo̱ soꞌ a. Veé dan, ne̱ rqué noꞌ na coꞌo soꞌ, ga̱a ne̱ cataj noꞌ se vaa quiri̱i̱ noꞌ na coꞌo̱ daán soꞌ xcuu camelló uún a. Nihánj me queneꞌen ya̱ se‑mo̱zó Abraham nda̱a vaa cachíín niꞌya̱j soꞌ rihaan Yaꞌanj a. Síj coꞌo daán soꞌ xcuu camelló na, quiꞌyaj noꞌ, ne̱ caꞌmii soꞌ ga̱ noꞌ, ne̱ xcaj soꞌ cuentá se vaa Rebecá cuꞌna̱j noꞌ, ne̱ tuviꞌ Abraham me noꞌ a. Ga̱a ne̱ caráj cochro̱j se‑mo̱zó Abraham rihaan Yaꞌanj cheꞌé rej racuíj Yaꞌanj man soꞌ nariꞌ soꞌ man chana̱ ya̱a̱n yoꞌ a. Ne̱ cunánj ndoꞌo Rebecá quinanꞌ noꞌ, ne̱ nataꞌ noꞌ rihaan nij tuviꞌ noꞌ se vaa guun a. Yo̱o caꞌanj raꞌvij noꞌ síí cuꞌna̱j Labán tuꞌva yuꞌuj nu̱u̱ na, ne̱ caꞌmii soꞌ ga̱ se‑mo̱zó Abraham, ga̱a ne̱ caꞌanj se‑mo̱zó Abraham ga̱ nij síí va̱j ga̱ soꞌ tucuá rej Labán, quiꞌyaj Labán, ne̱ rqué soꞌ rej coto̱j nij soꞌ a. Ga̱a ne̱ cataj se‑mo̱zó Abraham se vaa caꞌnéé Abraham man soꞌ caꞌna̱ꞌ soꞌ nano̱ꞌ soꞌ chana̱ scaꞌnúj tuviꞌ Abraham xca̱j taꞌníí Abraham Isaac man a. Ne̱ cataj soꞌ da̱j ra̱cuíj Yaꞌanj man soꞌ nariꞌ soꞌ man Rebecá a. Ne̱ rej Rebecá ga̱ raꞌvij Rebecá Labán xcaj ro̱j soꞌ cuentá se vaa Yaꞌanj me síí me rá gu̱un nica̱ Isaac man chana̱ Rebecá, ne̱ cheꞌé dan caꞌvej rá ro̱j soꞌ se vaa caꞌa̱nj noꞌ gu̱un noꞌ nica̱ Isaac a. ꞌÓ güii, ga̱a ne̱ cavii se‑mo̱zó Abraham ga̱ Rebecá caꞌanj nij soꞌ yoꞌóó Canaán a. Ga̱a cuchiꞌ nij soꞌ rej ne̱ Abraham, ne̱ xcaj Isaac man noꞌ, ne̱ cunuu ꞌe̱e̱ ndoꞌo rá soꞌ man noꞌ na̱nj ado̱nj. Ga̱a rque̱ me se nanó rá Isaac cheꞌé se caviꞌ nii soꞌ, tza̱j ne̱ asi̱j xcaj soꞌ man Rebecá nuu xe̱j nimán soꞌ a.